پردہ اٹھاؤ، پردے کے پیچھے کون ہے؟ پردے کے پیچھے منصور ہے۔ آ دیکھو، منصور بھائی نے نواں موٹر سائیکل کڈایا۔ مبارکاں۔ مبارکاں، مبارکاں۔ مبارکاں ہی سہی، انہی مبارکاں۔ تے کوئی نہیں، کوئی تساں 80 روپیہ رس گلے ہی آندے۔ او ترقی کری اپر جانے، اے ہونڈے تو 70 پر آئی گئے۔ نہ، اے وی ہونڈا نے، دیکھو نا۔ او ہونڈا 70 ہے نا۔ ہونڈا 70۔ اگے ہن کیا ارادہ؟ گڈی کنے ارادہ کیا؟ گڈی ارادہ۔ سائیکل، سائیکل۔ سوچی رہے، سوچی رہے۔ سائیکل، بس۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساری خدمت وچ پھر حاضر ہوئے آں جی۔ اج اساں موجود ہاں جی پلاک نے مقام پر۔ بیک سائیڈ پر تساں تکی سکنے ہو جی پل، جیہڑا پچھلے دناں کافی مشہور پل ہویا ہوا سی، تے انہاں دیہاڑی کوئی بنانے وی پیا ہوا، تے باقی تساں تکی سکنے ہو جی نیچا جائی رہیا دریائے پونچھ۔ دریائے پونچھ وی اس ویلے کھلتا ہے، اس ناں پانی سنسان ہی ہے، کوئی سی ہلچل شلچل نہیں۔ تاں باقی اس سائیڈ جاؤ تاں تساں کی نظر اچھسی جی منگلا ڈیم، اک سائیڈ دریائے پونچھ تاں دوسری سائیڈ منگلا ڈیم۔ تاں ہن تساں تکو جی منگلا ڈیم نے نظارے، تاں ادھر وی پانی کھلتا ہے، کوئی پانی چلی نہیں رہیا۔ تاں باقی اساں اتھا انتظار کری رہے ہیں عثمان بھائی نا کہ عثمان بھائی ایسن، تاں اساں فیر کدرے اگے جانا سی۔ انہاں اساں سدیا سی، اساں پلاک پلے پر پہنچی آئے۔ تاں پلاک پلے پر اساں پہنچی آئے آں۔ فی الحال انہاں ناں کوئی ناں نہیں، تاں کوئی اساں کی لبھی نہیں رہے کہ کدھر جائی رہے۔ باقی اساں تکو ٹریفک کافی آئی رہی، اس ٹریفک پر او نہیں اساں نظر آئی گئے او کتھا ہے۔ تاں باقی ہن عثمان بھائی نا انتظار کرنے آں، تکنے آں کہڑا پہنچنے آں، حالات تک کون دسنے آئی پوسن۔ آخر کار انتظار نیاں گھڑیاں ختم ہوئیاں جی، جنہاں انتظار ہے سی، تے او میدان چ پہنچی آئے۔ بسم اللہ۔ بسم اللہ، بسم اللہ۔ کیا حال ہے؟ اج ہوئے ہو نا آپو لیٹ اے۔ آئے نا، چھوڑو، اور گلاں چھوڑو۔ گلاں چھوڑاں، کیا کراں ہن؟ میں تو کوئی چمکنا جی۔ چمک تو ساری کڈوانے سے، تاں تو ہے سی۔ اے تکو نا، ماشاءاللہ۔ خرچہ کری رہے ہیں۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ کوئی لگی گیا 50 روپیے؟ 250 روپیہ پورا دتا۔ صرف 250؟ صرف۔ ڈڈیال شہر ہی رہی تھا۔ صرف۔ فیر تو موجاں ہوئیاں جی، 250 تو سن ختم بات ہی کرنا۔ شریفاں نے محلہ ریٹ ہے۔ شریفاں نے محلہ تے ڈڈیال ہی ہوا ریٹ ہے۔ ڈڈیال ہی ہوا ریٹ ہے نا جی، فرق نہیں کافی۔ نہ، نہ، کوئی نہیں۔ تے باقی ہور سناؤ، صحت کیا کی اے؟ الحمدللہ، بھائی زبردست۔ اج کدھر اساں بلائی کندا اے؟ جناب، پلاکا ہے، یہاں اساں کافی دہاڑے کے پل نہیں تکیا سا۔ پہلے کہانیاں دا رونقاں۔ ٹٹنے والا سا، رولے پئے سے۔ تو ہن ٹھیک ہے؟ ہن ٹھیک، بہترین ہے ہن۔ تو باقی اگے تساں اساں سدنے ہوئے سو رٹے نے مقام دا۔ بالکل۔ اج اساں سدی نا سائیں پلاک پلا۔ خیریت سی نا؟ او جساں ثاقب صاحب نے ہاں۔ تے اساں نا پہاپا بہت پیارا، تو انہاں نال ملاقات کرنی، نبیل گرو صاحب ہے، انہاں نال ملنا۔ ٹھیک ہے۔ تے فیر جیہڑے اگلے سین نے، او نال نال مارچا۔ تے باقی اساں ہی ہوساں یا ہور کوئی وی ہوسن؟ اور مڑے دوست یار ہے، بھائی اسرار ہے، اپنا پیارا کھارا۔ اچھا۔ تے موڈیز ہیش ولاگ، او وی نال اے اساں نے۔ رابطہ ہویا انہاں نال؟ ہاں، رابطہ ہوئی گیا سر۔ کیہڑا لائف سر ہے؟ بس، اسرار بھائی وی آونے پئے۔ ٹھیک ہے۔ تے موڈیز ہیش ولاگ کو تھوڑا جیہا کہہ نکلی گئے، تو انہاں کیا کہہ بندے۔ صحیح ہے جی۔ ہن انہاں انتظار کرنا ہوے جی، انہاں انتظار تے کرتا ہے، ہن انہاں انتظار کرنا سی۔ جسا وی تساں نکلو نا باہر، تاں تقریباً اسی بندے ہی تساں ٹائم بانے ہون کہ 3:30 میں پہنچی اساں۔ سو 3:30 بجے گھروں نکلو۔ جنہاں انہاں کہ میں 4 پایا، تے جناب 4:20 پر آئے۔ یہ ہے، اس طرح کرو۔ تو ٹائم جو زیادہ انہاں انتظار سے کرنا ہی نہ پیسا، اینڈ صحیح ٹائم پر جاؤ۔ اچھا، 4:20 پر۔ نال اگلے کی پتہ لگا جی، بزی لوگ ہیں، بیلے بیٹھے، اٹھی تھی۔ شرافت دی گنگا کھیری بہنی۔ ذرا تاں اگلے پتہ لگسی کہ بزی ہے، ایسا کیا پتہ لگنا۔ ہن میں جے آئی جاں، 4 بجے پورے ٹائم پہنچی جاں، اگلے آخسن بیلا سی جی، پورے ٹائم تک پہنچی آیا۔ جی ماڑے دوستو، جناب بیلی پہنچی آیا۔ کدر جی راج صاحب؟ پہنچے پہلے ہی ہاں۔ ہاں، وہ پہنچے ہیں، جنہاں انتظار سی۔ ہاں، ارے، ہاں، ہاں۔ میں سوچا ماڑا انٹروڈیوس کروانے او۔ سو ہوئے ہوئے نا، پہلے نہ کروایا تعارف۔ بسم اللہ، بسم اللہ۔ بسم اللہ، بسم اللہ۔ بھائی اسرار ہوری آئی گئے۔ السلام علیکم۔ واہ جی واہ، چچا اور بھائی جی۔ سیانی دی میں جناب رنگی۔ کیا حال ہے؟ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ میں ٹھیک ٹھاک ہی۔ کیا جا سو آئے ہو؟ میں برمنگھم سے آیا جناب۔ برمنگھم۔ تو اسپیشل اساں ہی ملنا چاہیے۔ بالکل صحیح ملنے واسطے۔ بہت شکریہ چاچا۔ میں صرف بندہ چھوٹی سے برمنگھم آیا تھا۔ ٹھیک ہے۔ ہن میں جانے تکیا، میں جناب کھلتے تو چلو سلام دعا کر۔ ماڑے چاچے نا ناں کیا ہے؟ صغیر احمد۔ کیا جا سو؟ اے بٹلی۔ بٹلی۔ بٹلی سے۔ بٹلی ہم کو تو جی گمانڈی ہو فیر؟ گمانڈی۔ کھاری نے، بٹلی نے۔ بٹلی نے لیکن برمنگھم لے رہے میں۔ تو ہن کدھر جائی رہے ہو؟ ہن جائی رہے میرپور نا۔ میرپور جائی۔ پل ٹھیک ہے نا؟ ٹھیک ہے، ماشاءاللہ۔ سفر ٹھیک ہے۔ نائس۔ پل خطرے وچ آ۔ بالکل نائس جی، بڑی خوشی ہوئی سر ملاقات کری میں۔ بہت شکریہ چاچا۔ تھینک یو ویری مچ، ٹھیک۔ دعا یاد رکھیں۔ ضرور۔ جزاک اللہ۔ انشاءاللہ 25 تاریخ، انشاءاللہ، واپسی ہے۔ چلو جی، چلو، اللہ تعالیٰ خیر ہی کرے۔ ہفتہ رہی گیا۔ ہفتہ رہی۔ باقی چاچا، اچھا، سو کتنا ٹائم ہو گیا آئے ہو؟ میں ہن نیئر اباؤٹ 2 مہینے ہوئی گئے باہر آ۔ کیسا رہا چاچا؟ ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے نا، بارہ یا کہ غریبی زیادہ، مہنگائی ہے۔ ٹھیک ہے۔ گرمی شرمی نہیں نا؟ سر، چاچا، پونڈاں آلے بھی رونے تھے۔ پونڈا ہی نہیں۔ اساں اساں انہاں کی رونے پیاں کہ انہاں واسطے چارے مشکل اے۔ اچھا۔ پاکستان نے ذرا حالات غریب واسطے مشکل اے، دیہاڑی لانے۔ ٹھیک ہے۔ بڑی مشکل آئی تے ٹائم پاس کرنے بڑا ہارڈ ہے۔ اتنے نی ہانڈی روٹی کھانی۔ 2 مہینے کیسے گزرے؟ ٹھیک گزرے۔ منصور صاحب ہے۔ کوئی اگے پچھے جانے رہے ہو؟ جان چ کوئی خالی فوتگی ہے، سارے چڑھے شرے رہے۔ چلو چاچا، ٹھیک۔ جان اے میں مجبوری، مارا دوست ہونا، محمود نیاز۔ ٹھیک ہے۔ میرے بڑا بیسٹ فرینڈ ہے ہمارا۔ صحیح۔ انگلینڈ ہی ہونا۔ انشاءاللہ اسے ایک والدین سے ملنے واسطے ملیا۔ میں تھوڑا ملاقات کری۔ چلو، بہت مہربانی چاچا۔ پھر انشاءاللہ۔ Thank you very much. باقی ہن تساں عوام تکی سکنے ہو جی، جنہاں انتظار نہیں سی، او وی آئی گئے میدان۔ پردہ اٹھاؤ، پردے کے پیچھے کون ہے؟ واہ جی واہ، سچے ادھر نیچے ہے، ہائے ہائے۔ ایہہ تساں تکیا کون جی؟ یہ نویں چیز آئی نا جی۔ نیڑے نیڑے اچھو، نیڑے۔ نیڑے اچھو جی، نہ پچھے۔ ترقی کری اپر جانے، اے ہونڈے تو 70 پر آئی گئے۔ نہ، یہ بھی ہونڈا نے کو نا۔ او ہونڈا 70 ہے نا؟ ہونڈا 70۔ اے ہن راز انہاں کو پوچھاں کہ کیا راز؟ کیا راز ہے جی؟ کیا راز ہے جی؟ 8 پرسنٹ ہن گھر رہنا نا۔ اٹھ پر سسٹم لگا رہنا۔ وہ یو۔ ٹرک آیا نے، ہلیا نے، زلزلہ آیا، زلزلہ۔ سائیں کون انوائٹ کیتا انہاں؟ پارٹی۔ انہاں انوائٹ کون کیتا سائیں؟ سائیں انوائٹ کون؟ پل ہلنا پیا کونی؟ پل ہلنا پیا جی، خطرہ۔ خطرہ آیا نا؟ خطرہ، خطرہ۔ اے آ دیکھو جی، ٹرک آیا نے۔ تے اے آ دیکھو گزری ہے۔ اللہ خیر کرے، اللہ خیر۔ اے استاد جی، جان دیو، جان دیو۔ اے ہے ہے ہے۔ استاد جی، بچی تے آرام نال جائے۔ اتھا پر کھلنے تو پتہ لگا زلزلہ آیا۔ منصور صاحب۔ واہ جی واہ، منصور صاحب نے ادھر وی پلیٹ لائی ہے۔ منصور صاحب، مبارکاں ہون۔ منصور صاحب، مبارکاں ہون۔ مبارکاں، مبارکاں۔ تے کوئی نہیں کہ تساں 80 روپیہ رس گلے ہی آندے۔ 80 روپیہ رس گلے۔ مارو نا کیمرہ اتھے۔ ادھر تکو جی، اے ڈڈیال نا سفر ہے جی، 15 کلومیٹر۔ میٹر بند کیتے ہیں۔ میٹر بند وی کرائی ہوڑیا، چونا لاؤ تے چنگا بڑا لاؤ۔ یہ پارٹی نے بارے سوچ وچار کرو، باقی گلاں بعد وچ کرساں۔ ظاہر ہے منصور صاحب نے، اے پلا اس پار گیا تو منصور صاحب نے علاقے چ آئی گیا نا جی۔ پارٹی نے بارے گل کرو۔ پارٹی نے بارے باؤ۔ ہن ساڑے علاقے چ آئی گیا، پلو پار ہویا ساڑے علاقے چ۔ سارا علاقہ خیر۔ اساں ادھر ہی پھر جاساں، کوئی نہیں۔ اللہ خیر کرے۔ نہ، مبارک تو چلو نا۔ مبارک نہیں چلنے ہوں۔ تساں تو کچھ ہونڈا بیچیا سی، پرافٹ کمایا، تاں پر تساں نواں موٹر سائیکل وی گھنیا ہے۔ ذرا کتنے آ کڈایا سر، کڈایا کتنے آ نا سر؟ کتنے؟ اے نہیں پچھیاں۔ اے راز دیاں گلاں ہیاں۔ ہن اے بانے نہیں ریٹ جی۔ آ دیکھو منصور بھائی نے نواں موٹر سائیکل کڈایا۔ تے اے وی تھا اساں کی ملی گیا۔ مسے مسے موٹر سائیکل کڈایا تے جلے گھر، رننگ شننگ اس نے کری رہا۔ اور اچھے سارے انہاں جیڑا ہے نا، میٹر لوائی ہوڑیا۔ میٹر والی گل نہیں ہے، پتہ لگا انہاں نے بھائی جنہاں موٹر سائیکل ہونڈا پیا سا، 70، 70 جنہاں نے ہن گھنسن گڈی۔ ہاں۔ یوٹیوب تے پیسے نہیں کیتے۔ پچھا جائی رہے، ہن سائیکل پر ایسن نا۔ ہاں، گڈی گھنی جی، پچھو منہ اپنے۔ یہ کیا ہوندا؟ نہیں، گڈی نہیں۔ 70 پر آئی گئے ہو؟ نہیں، نہیں، وہ پتہ مزہ کونی دینا۔ گڈی مزہ نہیں دینا سا۔ اگے ہن کیا ارادہ، گڈی گھننے ارادہ کیا؟ گڈی نہ، سائیکل، سائیکل۔ سوچی رہے، سوچی رہے۔ سائیکل، بس۔ نہ، سائیکل گھنے نا کنے دن ہو گئے۔ ہاں۔ ابراہیم، ابراہیم۔ ابراہیم جیڑی دی سائیکل دا۔ وہ شور آ جی، کیا گل کراں جی، میں اتھا پر گل نہ کراں۔ کیا گل ہے جی، بڑی خاموشی ہوئی ہوئی ہے۔ اپر کھلو، اپر، اپر۔ اپر رہنے کلاس جی۔ ہاں، اپر کھلو ایک جی۔ ٹرک والا بندہ دیکھ بھائی، سامان نا۔ اے دیکھو جی، ٹرک دوڑا آئی گیا۔ وہ اللہ جی۔ تے اے دا، اے ہے ہے۔ کوئی نہیں۔ او بڑے آرام سکون نال جائی رہیا۔ لیا، ادھا لیا۔ اوئے آ پل ہلی رہے۔ اوئے، اے ویسے بھی چلنے ہونے نے نا، پیر شیر ہلنا ہے نا۔ اور نہ ہولا ہتھ رکھو جی، ہولا ہتھ رکھو۔ اے نہ آئی جائے، اے نہ آئی جائے۔ زلزلہ بھائی جی، زلزلہ محسوس کیتا ہے۔ میں ہاں جنا ٹھیک پار صحیح ہے، اے کیا ہویا جی؟ اے کیا ہویا؟ اوہو، میں سمجھا میں کیا ہویا۔ تساں کیا سمجھیا کیا ہویا؟ میں کہتا 100 روپے ہی ہے۔ پپی دے گیا نا؟ ڈاڈ پپی دے گیا نا؟ پپی تاں دے ہی گیا، ہن خرچہ وی کرنا پئی گیا۔ ٹکا لوانا پیسی سا۔ اوہو۔ اے کیہڑا ٹکا ہویا؟ میں تاں مل لیا نا۔ 10 روپے ہی لگسن نا۔ نہ، 100 روپیہ نہیں لگنا، 1000 روپیہ گھنسن اگلا جی۔ ٹکا لواسو۔ ہاں جی، ست ڈاڈ بھی نو بندہ مری جانا تے۔ ٹکا لواسن۔ ڈسپنسری لوانے ہیں۔ واہ جی واہ، اے کیا جی، ڈاڈاں نے تے تموڑیاں بناں دے ٹکے لوانے پینے۔ تموڑیاں ٹکا لانے، ڈاڈاں ٹکا لانے، پر پھر لوانا پینا۔ ہاں، جس بندے شوق ہے، وہ لوائی سکنا ہے۔ اساں تو کون کتا لوایا ٹکا اے آپ کو پتہ لگے۔ اے بات نہیں کرو۔ جی، ہمارے دوستو، اساں اتھے ہی پلاک پلا پر موجود ہاں، تو اساں کی اتھے ساڑے بہت ہی پیارے بھرا ملی گیا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جناب۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ الحمدللہ۔ اللہ کا شکر۔ تے کدھر گئے سو ہے؟ جناب، اساں گئے ساں جرائی۔ تے اتھے کوئی فاتحہ شریف نی کہانی سی، اور اتھے ساڑے والد صاحب نی قبر ہے۔ ٹھیک۔ اور اتھے حاضری دتی ہے جناب، تے ہن واپس ڈڈیال۔ ڈڈیال شہر جائی رہے ہیں۔ جی جناب۔ تے کیسا رہیا ٹور تساں نا؟ الحمدللہ، بڑا موٹر سائیکل پر بڑا پیارا ٹور رہیا۔ اور تساں سناؤ، سب ٹھیک ہے؟ اللہ کا شکر۔ باقی اس پلا تساں اچھنے رہے ہو؟ جی جی، کافی۔ اساں نا نیو ٹاؤن، اساں نا گھر ہے اتھے ڈڈیال، تے اتھے تے تقریباً ہفتے وچ ایک چکر تے لگنا۔ کدے تساں اتھے آئے ہو، تساں لتاں کمنیاں؟ اے ہن اے حادثہ ہونا پیا کہ ٹرک اک گزری تے گیا، کافی ہیوی سی، سیمنٹ لدے سی، تے پل کافی جناب اے لچک کھانا سی گیا۔ لچک نی وجہ تو جیہڑا نا اس طرح کرنا۔ اس نے لچک نی وجہ؟ جی جی، لچک نی وجہ اے ہونی چاہی نی ہے، پل تائیں ہے جیہڑا نا کامیاب۔ ہاں جی۔ لچک والا پل نہیں۔ ہاں، پھر لچک انسان وچ وی ہونی چاہیے ہے، تے پل وچ وی جیڑی ہے نا ضروری ہے۔ صحیح، بالکل۔ کیا آکھنے جی؟ تو سارے اپنا تعارف۔ جی، مہاڑا ناں جواد ہے۔ میں وی انہاں نال ہی گیا ساں، شاہ ہوراں نے۔ تے اساں نا پہلے ایک پروگرام سی نا اتھے جلال آباد۔ ٹھیک۔ تے اتھے نعت شریف پیش کیتی ہے جناب۔ تے پھر اساں ادھر حاضری دتی تے ہن واپس جناب گھر آئے۔ نعت شریف تے پلا وی بننی ہے ذرا اس نی سلامتی واسطے۔ جی، انشاءاللہ ضرور جناب۔ میاں صاحب نا کلام ہو جاتا بہتر ہے۔ ایک شعر یا ہیرو۔ ہاں۔ میاں صاحب نا، چلو، او شعر سنائی ہوڑنے ہاں۔ بڑے بڑے شاہ زور بہادر اس دنیا اندر آئے، او جد نقارہ موت دا آیا، تے ہیٹھ قبر دے آئے۔ بہت شکریہ جی، جیسا آپ غلطی کر دی۔ شکریہ۔ ٹھیک، اور سناؤ، سب ٹھیک ہے؟ الحمدللہ، ٹھیک ٹھاک۔ بڑی دیر آ کری ہوئی ہے۔ کوئی میسج نہیں، کوئی ٹیکسٹ نہیں، کوئی السلام علیکم۔ مس کال نہیں۔ کیا حال ہے جی؟ واہ جی واہ۔ پرانے یار ملے آپس وچ۔ اوئے، اوئے، اوئے۔ بچھڑے ہوئے یار۔ اور سناؤ ساکو بھائی؟ چکسواری گئے سو؟ میرپور سو آئے ہو؟ ایک آ، چلو ٹھیک۔ انہاں نی گڈی وچ گئے سو؟ سا گڈی اپنی چلائی۔ شادی تو نہیں آئی گئی؟ آئے آئے، مبارکاں ہو نا۔ پارٹی آج دیسو۔